Especially a rechad er a Oreor el mo sebechir el kuk tune in el mer tial. El chelecha el tutau e ng tokubets el program er a TMC. El okiu a kermam a former speaker er a government er a Oreor, Eyos Rudimch, ngii a dodengelii a rechad er a Oreor el rokui el uase ng ngar er ngii a techall, ng a klemeriareng er ngii el remurt el mo governor er a beluu er a Oreor. Me knguu tia el techall e Mister Rudimch e bo mereng a sulem. Sure. Bo sebechem el kuk ousbech er tia el television station er a, e mengedecheduch er a rechad er a Oreor el oltak el klemeriareng er kau me ak nguu tia el techall e mereng a sulel a sel Palau Media Council el mlo sebechel el rullii a kmal mle bleketakl el teletael el mesterir a rechad el mle semeriar el mo government er a Oreor, mo governor. El kmo uldesuir, ng di kumdasu el uase ng ngar er ngii a bebil er a tekoi, le time is very limited, aike el bebil er a. Kumdasu el uase a Mister Rudimch a dirk betok a ngar er ngii er a bdelul el omdasu ng kired. A rechad er a Oreor el rokui el mo medengei. E government el debo detuu er a chelsel a government er a techall. Tirke el semeriar, sorir el mo remurt el mo er a government a kirir el mo. E chelecha el de ngar er a digital world e ng mo diak lak a belkul a the house to house, ng di ng dirrek el klou a belkul a ua tia kid el teletael. Sebechem el ngar er a blim er chelecha el tutau, blim er a, blim el kohio breakfast. E a Mister Rudimch a mo dedu e ka omiou er a uldesuem, me se ng mekerang a bo ksengkio er ngii, me ak kmal mereng a sulem el olel el mesuem. Loia sel klem el semeriar el mo remurt el mo er a obis buai. I see. Tir a medengelii a Rudimch el uase ng mle meketeket el taem el legislator er a Iebukel. Eru el taem el speaker er a government er a Oreor. Ng dirrek el betok a klaumedengei er kid me a ngerchelel el kildmokl el kirel a beluu er a Oreor. Tingul mo er isei, e mereng a suliu el rokui, e mereng a sulem. E me bai kuk Olbiong el odersii er kau. I see. A lsekum ng ngar er ngii a kora cheldecheduch el mo er a rechad er a Oreor, e tia el techall a kbeskau. E olengit er kau me a lengar er ngii a kora kerik, e di ksiis. Yes, yes. O, e me di cheldecheduch el terung, a ta el sikang, mo er sel ungil er kau, e. E me ng bo el uaisei me kom kmal mesaul el rokui e a Olbiong a mei. Sei. Kmal mesaul e Rechor a Idung. Taka el tutau me a klou el chull e kmal di soak el oureng er a kmal ungil tutau. Me a rokui el chad el sebechir el mo tune in e rongesii tia el message er kid me a chad el kirel tia el klemeriareng er kid el mo er a obis buai, tia el obis buai a sel kot el ngar er bab el kingall er a el sel a Koror State Government. Sel mo administer er a government er kid er a beluu er a Oreor. Me ng klou el chull e tiang a klengeltengat el mer kid me ng sebeched el bai ikel olekong ngka el rubak el sebeched el kuk ngar er a blai a de mera el mo oureor e mo sebeched el mo rongesii tiang. Ngak a kmal di mo er a ikel rokui el betok el techall el sebeched el me chemolt e mo sebechemiu el rongesii. Soak el olecholt er a klemeriareng er ngak el kirel tia el obis buai. Soak el olengit er a klengeltengat me a support er kemiu me a sengkio er kemiu el kirel a mera el mei el primary election on September 28. Kmal di medechel a ta el Sunday me a mekesai el klebesei. E oumera el kmo se ng kirir el tuobed el mo sengkio, el ochotii a uldesuiu el kirel a amt er kid er a Oreor. Oreor a state government a ongeru er a national government, a Koror State Government. Ak oumera el kmo se ng klou a chelebengelel, klou a rechad el ultuil er ngii el government, e kirel oltak er a betok el delengchokl me a keizai, economy er a beluu er a Belau. Ak oumera el kmo se ng chetituok el taem a dorael el mo soiseb er ngii tia el mera el mei el rak, e temel a sengkio. Ngak a diak ngar tiang el melasem el mo olsebek, mo suebek a rengmiu el kirel a beluu, ng di medengei el uase a national government a di udoud er a national government. A lsekum a national government a mereched besul kirel a tekoi er a keizai, a Oreor a kirel mla mo chemolt el mereched besul kirel tia el tekoi el dirrek. Ngak a mlei el oba me a klou el omengull el mo er a rubekul tia el beluu, me a chelsel tia el beluu, me a rechad el kiei er tia el beluu. Especially dirrek el tirka el youth er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang. Tia diak el beot. A ureor el bo doturech el sel e dolengit er a techall el mo orurt er ngii a ngar er a chetituok el temel a beluu er a Belau, e diak el di el beluu er a Belau, beluu el chad el rokir. Ak kumerang el kmo se bo dedak el oureor, ngak a team player me ng soak el mo involve er a youth er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang. Ak kumerang el kmo se ng kirel ngar er ngii a sense of ownership er kemiu. Ng diak el ngar er ngii a kirel plan er kid. Ng kired el mo ke dosiik tia el bilas el debo dengar er a chelsel e mo sel el obengkel a beluu er Oreor. Lobengterir a remechesil me a rubekul tia el beluu. Kora ng ulemolem er isei e soak el ouchais el kmo se kid a mla ngar er a government er kemam el taem e, di ng tia el kuk mlo merek el sengkio er a 2017 e ng a kede mle dirrek el omes er tia el government el eua el rak. Me a kumerang el kmo se ng mle betok a sebeched el kudmokl, e doureor el obengkel a government, a kmal el kuk mla merek el me a kumes, me se ng we could have done it a different way. Di sei kid e ng, ak kmal dirk semeriar me ak, a uchul me ak mle olecholt er ngak e olecholt er a kuba el omibais er a house to house a ua tia kid a teletelel el kmo se ngera kora soad el mo implement er a bo dengeltengat me detuu. A soak el mo meruul ngii el tekoi el kora tekoi er a ureor el kmo a kom mle tune in el mo er sel ikel er a Palau Media Council, me aika el bebil er a cheldecheduch el kekede er a dolas el mlo merek er ngii a aike el moktek er kid. Ngera soad el mengetmokl el involve er a rebek el chad. Ak kora oumera el ua se ng ngar er ngii a kekerel transcript er kid er a ureor. Aike el mekesai el rak el de ngar er a government. Aike el ng di mekesai, ng diak el mekesai el, aike el ng di bebil er aike el di kildmokl. E ng di, ng mlo loker er ngak er a chad sel de kora merael er a oral campaign, ua se ngera ke mla remuul e soam el mer tia el obis. Me a uchul me ng diak kora mlengedecheduch er a rechad el dak loureor, me se kemiu e de kora di rullii a kekerei el babier el mo mesterir, aike el de kora sebeched el kmo se de mle kaingeseu kid me tirke el mle colleagues er kid er a Olbiil me a obis er a governor. E mo sebeched el kudmokl me a uchul me ng sebeched el lomes aike el ua el impact er ngii me a lechub e ng ikel redechel er a beluu er Oreor. Di ak blechoel kora di soak el mera el bedul aike el soad el mo mengetmokl a lsekum a bo dengeltengat el obengkel a tia el beluulechad sel lomak se bedul e ng kirel a Oreor lomak se bedul. Ak se a dengar er ngii e ng mle soad el rullii el mo digital a betok el ureor, el services, me ak kmal oumera er a e-government. Ngak a oureor el soak el rullii a service er a government el mo beot me ng sebechem e rubak el ngar tiang email el mo er a obis er kau er a Koror State e totobedii a application er kau e ochotii er kau el kmo se ng mekera dorechedii a permit er kau, ng mera el service a soam el ngesukau el through email, tekoi er a electronic, tekoi er a e-government. Digitize er tia el process me a mereched e tekoi er a temel tia el permit processing. A bla lokedei el klebesei e ng mo ngesonges er a 20 el klebesei. Me a involvement er a public el kirel aika el activity me a aika el resources er a state. Ng kora di soak el nguu el mo er isei, e hope el di me isei el mera el chad er a beluu, me se a number er kid a number 5 er tia el primary, me a teim e sengkio a ngar er ngii er a September 28. Bai, di soak el mo ikakid e, bai, me a lengar er ngii a kora soam el di oker, sei, okay, diak, kmal mesulang e. A kumdasu sel kot el chelebangelel a government er Oreor er a chelecha el sils a tekoi er a budget me a finance er a government er Oreor. Mla er ngii a techelliu el kora mlo touch er ngii er se er a public forum. Di kumdasu a taem a mle kedeb. Ka me kluut el meskau a techall el ua seleng ak kuk di ochotii a rechad er a Oreor aike el tekoi el milkedmokl. Kot el uchul e a government er Oreor a rirurt el mo siik a rolel e mereng a udoud el orurt er a government. Kid a medengei el ua se a tekoi er a klekangkodang er a chelecha el sils a diak di el government er Oreor, beluulechad el rokir el mla mo meterekokl, me a ngera osengem el kirel a bo desiseb er ngii, le kumdasu a bo, a government el bo desiseb er ngii a kmal tituoker er a tekoi er a budget. I see. Kired el kmal mo kerekikl el omes er ngii el ua se kede mekerang. Ka mo ochotii a telkib el kemanget el osengem el ua se ulekum ke mengilt el mo governor, ke mekerang e sob a klterir a rechad er Oreor el oeak a government. Me a ungil, me a ungil kede. Ba ngak a tilechii a kot el meringel er tia kid el tekoi er a ureor a governor. Sel sebechakl er a rokui el chad el ngar er a chelsel a beluu. Di, me di kora di milatch mlo ochotii sei kid el kora uldesued el kirel a omengedmeklel, omsengelel a beluu er Oreor. Lsekum a dengeltengat me a de omes er sel bank book er a Koror State Government. Ng soad el mesa el mesei. Lsekum a de mo soiseb e ngerang a chelsel a bank book, ngerang a uchul a kerrekerngel a government. E ngar sei kid e mla se ng kuk ua ngerang a klungel el omengitel a udoud er a ikel tia el bank book. Sel kuk expense versus er sei kid el ngar er ngii el udoud. Me a revenue el soiseb. Ngak a oumera el ua se ng kirel ngar er ngii a lmuut el techellel a bebil er a udoud el me soiseb, e diak el di ltuil er a tekoi er a klekangkodang. Kired el mo er a tekoi er a aquaculture. Aike el kuk el kora Q and A er a Palau Media Council. Ng soak el oumera el ua se a dengar er a tekoi er a aquaculture, e de mo diversify er sel financial platform er a beluu er Oreor. Ng soad el mo explore a tekoi er a kim, tekoi er a cherabrukl. Aike el sebeched el export el tekoi. Diak di dengar er a within er a market er a chelsel a government er a Belau. A ng soad el look outside the box. A dol, ng kired el involve er a aika el bek el bedengel a organizations er a ngar er a mid el mo lmuut er a ngar er a kebesengei el ua se. Aikang a kirel el mo er ngii a sense of ownership er ngii. E partner el obengkel a Koror State a de export aika el. Me ngak a oumera el ua se a Oreor el diak a kmal land mass er ngii, a kired el mo er a daob. Mo er a daob e kaingeseu el ua se ng mekerang a douriou el obengkel a national government e de bo de export aika kid el product er a beluu er Oreor. Sei a mo kora one er a alternative el financial sup el mei er a beluu er Oreor. Kid el omes a ngodech el bedengel. E dirrek el obengkel a national government e dirrek el ngar er ngii a ikel ngeseu er a tekoi er a climate change, sebeched el oureor el obengkel a government e mesterir a a rechad er a beluu a bebil er a ureor. Government. Di ak kmal strong believer el ua se aikang a diak el sebechel el enough el sustain er a operation er a government. Kid el di consolidate e rullii a ungil portfolio er a government el mo sebeched el nguu a mesisiich el loan el sobecheklii tia el government. Loibekii tia el temporary el tekoi er a tengach el sel. Locha sebechel e ng mereched el taem, me a dang, a rechad a mla mo comfortable er tia el COVID-19. Tiang a rechad er a beluu er a Merikel me they're having a hard time er a el adjust er a COVID situation. Di tiang a locha mla mo new normal, ua. I see. kid el oureor el obengkel e adjust er a lifestyle er kid el mo obengkel tia el COVID e oumask e, betok a teletelel, ng di kired el mo mengiil er a in due time, e a rechad a locha mo comfortable. Ng kired el, a kumerang el ua se a dengar er a kabelment, ng kired el di kilo a rengrir a rechad, e olengit er sei kid el klou el reng, cooperation er a rokui el chad, me se me dokiu tia kid, e tiang a temporary a de mo ungil. Sei a kumes er ngii el tekoi el kirel a kabelment. Ng diak, a kmal mesulang e, a kumdasu ng important el dedu er ngii me ng. A lmuut el ta er a kerik a uaseng, el all time a KSPLA oungerachel a chutem er Oreor. Di kmla mo check a record, e ng dirrek el ngar er ngii a PPLA, el oungerachel a bebil er a chutem er Oreor. I see. E sebechel a PPLA el lease a ikel chutem el kuk ngodech a term me a conditions er ngii er a KSPLA. Me ng ua el omechad er Oreor e ke serve er a reteru el chad. So a mla apply er a lease er kau el ng public land, e ng di klou er a national government, e ko iak a public land. Me ng ulekum ke mo governor, ngera osengem el kirel sei kid el teletael e ng. I see, me a lungil. Ng ua tia el PPLA me a KSPLA a tirka a kirir el dmak el oureor. A de mla er a chelsel e oumera el mla se ng tiang el issue er a PPLA me a KSPLA a dirk recently a rechad a mo medengei el kmo se ng ngar er ngii a kakerous el, dirk a couple months and one year ago e. Ng di se ng chelsel dimlak a ta el happen, dimlak a ta el medengelii. Ak di oumera el kmo se ng kirel ungil a communication el obengkel a PPLA me a KSPLA me a de mla olengit er seikid el basic. Kid a bo de governor e ng kired el mandate er a KSPLA el oureor el obengkel a PPLA. Or ng vice versa, ng kired el dmak el oureor. Me ng diak de bo el surprise a rechad er a beluu el kmo se ng ngar er ngii a, se ng kuk me apply el oeak a PPLA, ngak a apply el oeak a KSPLA. Yes, yes. Seikid el cheldecheduch a kired el melemolem el open er ngii me ng sebechel a mimokl. Me a rechad a di ngar er a osisiu el basio, diak a mo ki bekiek el kmo se a PPLA, me a PPLA nguu e, diak kuk tia a KSPLA. Me ng di ngar er tiang e dirrek el interesting e, rubak a melekoi er ngii e ngak a iliuir a simbung sel kuk tekoi er a llach el kmo se a national a sebechel kuk tia otutii a tekingel a national government e a state a kora ua el bo el medechor. Oh, I see. I think e ke medengelii a kulekoi er ngii sel ikel law enforcement. Law enforcement er a beluu er a Ngederra. Oh, Ngederra, ng soak el dirrek el kmal, mlo se kumes er ngii ng kmal, it's a kmal klou el miscommunication. Ngak a oumera el kmo se ng kirel a administration er a government a dirrek el mo step up e question. E ng diak el sebechel a national government el kuk di mesebechakl er a national government e oitii a. Me sel llechul a government a diak el beskid a techelled. Me derellii a kerrekeriil er kid me a bulis er kid a rechad er a state government. I see. Le kede oltirakl er tir. Oi. Ka, e le kede ngar er a skid me ak uase ngera osengem, olsum ke mo governor. E ng sel teletael me a ngera ke rullii me ng mo diak el lmuut el dubech el tekoi le ng diak el sebeched el rullii a llechud. E a remetemall e lak a chad el olengeseu er kid el. Kmal, me a tia el deleuill er a national government me a state er a, tia kired el dibkur. Tia kired el dibkur me ng dedu el uaisei le ng kired el dmak el oureor. Uaisei. Tia Ministry of Justice me a loltaut a llach a dirrek el kired el partner el obengkel a law enforcement rangers. Diak el kakerous el beluu, yes, ng beluu er a Oreor, ng di tia beluu er a Belau. We need to have a very open communication e me sel, me se ngera el boundaries, ngera el boundaries a sebeched el ngar er ngii, ngera diak. E a rechad er a beluu a kirir el medengei. Kirir el medengei. Me a longedecheduch a rechad er a national government, ng dirrek el on behalf er a beluu er a Oreor me ng. Sei kid a soad el dibkul relationship. E a de mo, me a kmal oureor e oba ta el tekoi me a ng diak el sebechek el mo mesiak timong el mo taut er a llach er a national e ng mo taut er a state. Ak kmal oumerang el uase kid a bo dengeltengat, bo de bo er a obis er a governor a, ak mo melasem el melecheter sei kid el deleuill el obengkel a national government. Me ng mo diak aika kid el kora miscommunication el lobeng kora ngodech el osengem el kirel otutel a llach. E a sel ta er a kot el pressing issue er a beluu er a Oreor, kid a medengelii a Oreor el uase a hub er a tekoi er a economy er a beluu er a Belau el rokir. I see. A rechad el semeriar el meleketek er a beluu er a Oreor a kmal betok. Di sel ta er a kot el meringel a ngerachel a sel bo molengit er a tioba beluu er a Tngerong. I see. A former Senator Chin a meruul er a blil er a tia, kid tia el ak di chelebangel er ngii er a bek el sils. Ng mla stuck er a llechul a ureor. Me ng locha tir el melilt el kib, ng di chelecha el taem a rechad er a Tngerong a kmal eyesore. E sel mo mes el bedul a sel dechor a blai er ngii, e ng kuk kedeb er tia el dechor a Red Rooster er ngii. You know? What I'm trying to say is, ngera osengem el kirel a investment er a beluu er a Oreor el lmuut el boost er a economy. Sí. Te kmal ungil, kmal ungil tilechal kere. Ya, tilechal dirrek el kmal kul kere kid, se tiang a mla di dechor. Di dechor, el mla mo dechor, se tiang a mekerang. Kora oumera el uase, a kabelment a kirel el bai mesa a owner el uase, tiang me kora de ngosukau el finish er ngii el uaisei. El tekoi er a permit, ngera me ng uaisei. Ak kora mle ngar er ngii a techellek el se kumdasu el mla 5 years ago, 6 years ago, mla ngar er ngii a public hearing. Se a lolasem el loruul er ngii a, mla er ngii a public hearing me a Kora mo mecheradel a tekoi er a okedong el mo er a ikal hearing, yes, tekoi er a, yes. Di, a kora mo omdasu el kirel a chad el ouklalo er a basio el uase, sei a kuk klungel a kloklel. Uaisei. Kede help er ngii, kede stop er ngii. A sel bo doba government e diak dolengeseu a tilecha kora a diak dengar er ngii el tekoi. Uaisei. Kede dolengeseu. Me ngak a oumerang el uase kid a debo de governor a demes a ua ikakid e bai ngosuir a chad el tekoi er a permit. E mereched el finish er ngii, a lsekum a dekongei a permit er kau, ng kirem el mereched el finish er tiang. Me lak el bo el kora eyesore, a eyesore a locha kora olibesongel er a West. Uaisei, uaisei. E betok a meklou el building el mle mekera el ng mo ungil me ng kirem el locha el finish er tiang. Tekoi er a economy. Oi. Ak kuk sel mereched el open e ngii a kileklii a tekoi er a keizai. Tekoi er a keizai a seikid el dolasem el melekoi er ngii er a uchelel el uase, a ngar er a aquaculture e mo er a tekoi er a beluu el melasem el orreched er a tekoi er a permit, a ngerang ngklel diversify er a financial platform er a Oreor. Mo diak di dultuil er a tekoi er a lease, mo diak di dultuil er a tekoi er a tourism. Le ng sebechel dubech a situation like today. A de kmal mo feel er ngii. No, a de kmal mo oltuil er a Uncle Sam tia el WIA el oldurokl er a udoud el mei. Ak kmal feel me se tiang a kired el osiik a cheldechulel e ng ngar er ngii seikid el kuk kora bedul er a dmolech. A bedul er a dmolech e rubak a kirel kakerous el mei me ng sebechem el mo oltab er ngii sel bo el ua tia kid el chetituak el temel a beluu er a Belau. Di tekoi er a economy e, tekoi er a ua ikakid el building a kmal, tia long overdue. Tiang a kekeder a ledechor e ak oumerang el uase, kired el mesang a owner, me se me mereched el rullii tiang. Mereched el rullii tiang, le ng dirrek el ngar er ngii a rebebil er a contractors me a redevelopers el dirrek el mo chema di osisiu el issue. E ak oumerang el uase ng tekoi er a permit, ng zoning. Aikakid a kired el kmal mei, as a governor, e ng kired el mesa board er kid, me se kame mo er a di tia el el system, el processing, el permit processing, me a lebo el tribe el me. Tiang el permit e, ng mo more than 10 years. El process, el me se ke bo el do, ngar er ngii a clearing. Process. O, o. Kired el me uk telkib el compress aikal. A term el kuk sbecher er ngii a uase it's move on a snail pace. A rechad el interested el olengeseu er a partner er tir el build er a beluu. A mo frustrated le time is always a money. I see. Me ng seikid a kora mesiam el reason e soak el di oker er ngii. El lmuut el ta er a, de ngar er a osisiu el pace e. Ng ngar er ngii a teblo el kot el meklou el investment el for the last three and a half years el dorrenges er a beluu a Royce Kebesang a. My understanding is el hotel el bo lomekedechor er ngii er a Royce Kebesang a one of its kind. Ng sebechel di seikid e a government er a Oreor a survive. Sel tekingel a former Espangel el George Kebekol. Me ng dirrek el klungiolel a beluu er a Oreor a kursi a ungil besul el chad el me mesa klungiolel a beluu er a Oreor el uase tiang a deteketekil mo a ngerang e. E seikid a ta er a versus major investment versus er a rechad er a Oreor. Ngera osengem, se ng sobecheklii Oreor me a klengar er a Oreor a mo er bab, a dang. Ng osengebii Oreor me a rechad er a Oreor a mo chebuul e tir a mo ungil mesei. Ng diak kmal, it's, kumdasu ng diak el, ng kired el a rechad er a beluu el kmal mo informed el uase tiang el development el merael el bedul tiang, e. Kirel transparent. Oi. E ngii a locha kmal mo mededaes a uldesuel a rechad el kirel a investment. Kid el mesa sel high value return. No, ng kired el omes er seikid el mesei. Tia el value er tiang, ngera ua ngerang a return er ngii el me a rechad er a beluu e tir a locha mo support er ngii. Te omes er ngii el tekoi er a economy. Yes. A chad er a, kmal soad el odersii a kmal deep sympathy el mo er a late Espangel, George Kebekol, er a uldesuel me a rengul el kirel a development er a beluu er a Oreor. Ng mlo sebechel el tengat me ng oltam tobed aikakid el investment el sel dirrek el project er ngii el mo ua ngar er a chelngael. Kirel a rechad er a beluu el mo mle mesa tia el value er tiang. A value er a investment a ng ua ngera el mo er a rechad er a beluu. E kid a mla smelemolem a isei er ngii el mo er a rechad er a beluu el uasei, ng ua ngerang a uldesuiu, e ua ngera el return er ngii el mei er a beluu. Ng di mo er a rechad a mo ngar er a di osisiu el page e ngii a locha mo diak el sal klou a mondai. A mondai a locha diak el sal inform er a rechad. Me a lsekum ng mo er ngii a, lsekum ng kuk di diak el sorir, e tia kid a kuk mo ta er a cheldecheduch, me se. Beluu me, lsekum ng diak el soad, e bo lak el bo er ngii. Ng di a investor el mo medechor a diak el kirel di serve er tiang. Ka bo er a stoang e mo mechar a klalo e, el soam el mo mechar tiang e ng diak bo mosaod a ngii tia el rokir. E me se tia a iluumerael, me sebechel ngar er a ungil klungiolel e ko er kau. Di tia el plastic a kuk ta er a koming, mo recycle. Tok a telengtengil, ng di kumerang el uasei a victim er a rechad el mei el ngmai er a klungel a ududel el omdasu er a return er ngii a kirel a rechad er a Belau el mo mes er sel high value return. A rechad er a Belau a te mo ungil, me ngii me te mo ungil, kired el ngar er a ikakid el cheldecheduch. Kid a support a tekoi er a investment. El a kmal ungil a osengem el kirel me a kuk mei er a rechad er a beluu. Sel dorael er a beluu er a Oreor e ak medengelkau a dirrek el mla merael er a beluu er a Oreor. Ngar er ngii a ikel bebil er a basio er a beluu er a Oreor el debo er ngii el mo mekngit a rengud er tir. Klekakerous er a teletael er a delengchokl el ngar er ngii er a beluu er a Oreor. Ngar er ngii a rekmal ungil a delengcheklir me a rekmal ultuil er tia el government. Ulekum ke mo governor, ke mekerang a uplift er a lifestyle er a beluu er a Oreor el mo er bab? For example, a ua Sebus a mei el, ua Ngerchemai me a Iroro a mechubel a sue el mo er ngii. Ua Ngerbeched er a bita er a blil a di ngelius el a di omeriokl tia el mekngit. Ua Happy Landing a mo tuobed a mekngit. Ngar er ngii a taem el tuobed a subed er a beluu er a Belau el mo er a Long Island el omeklatk er a rengalek el rokui me ng diak bo longedub. Ng kora, ngikel kuk kora mer kid. Ua regular el chad a diak el sebechir el kudmeklterir e mo er a swimming pool er a PPR. Te omdasu el uasei di debo er a Long Island me kim dengchokl er a bkul a cheldukl e a rengelekam longedub. Ulekum ke mo governor, se kid el klengar el ku mes er ngii, ku ker er ngii, ke mekerang a uplift er ngii me a rechad er a Oreor a mo telkib el. Alta ng diak sel di klukuk el meruul, ng di ngera osengem el kirel sei. No, listeners me a viewers e rubak, ka oumera el uasei a techall a kirel mo fair el mo er a rokui el chad el ua ikakid el molekoi. Let's say a de improve er a Long Island, e mo kmal ungil el mo park, uchul a did. Le, okay, a de nguu a uchul a did. E kudmeklii a ungil beach er ngii. Me a tirke el kuk diak a bilsengir a mo er a uchul a did me te mengedub, e milil er a chelechol. Le ng mla meruul er a bebil er a beluu el sebechem el kudmokl a ua ikakid el ungil beach er a, el breked er a bkul a beluu. Ak oumera el uasei a bo dengeltengat e debo er a obis er a governor e tia el kired el oureor el kirel e rullii a one er a kmal ungil beach er a uchul a Koror Side Bridge. E remuul a mekekerei el concession stand me a bo er ngii e ng sebechem el mei me mekelekolt. E a rechad er a beluu a ungil a rengrir e mong e milil ngar er ngii a ungil park er tir. A de nguu el mo er a uplift er a tekoi er a delengchokl e ng kirir a society el ungil a rengrir er a service er a ua ikakid el being provided el mo er a rechad er a beluu. Sebechem el ngar er a ungil delengcheklem, a de mo mesebechakl er a tekoi er a delengchokl. Sei a dirrek el part er a kmal klou el uplift. A lsekum ng kldmokl a lease er kau, e kmal soak tia kid el subject e Rebechor Aidung. Tia el tekoi er a uplift er a klengar er a chad e dirrek el in partner up el obengkel a national government el avoid er sel outmigration er a beluu er a Belau. Betok a rengelekel Oreor a mla tuobed er a beluu er a Oreor e mla suebek el rekot el mo er sel land of opportunity er a beluu er a Merikel. Se kired el mo ngellomel er ngii el kmo se tirka el ngelekel Oreor te mla mo er, ngelekel tia el beluu er a Belau te mla mo er sel techall. E a kumerang el kmo se ulekum a de mo ngeltengat me a governor a kired el oureor el kirel sel kmo se mekerang a om lease to own a property er a bo loruul a government. Kired el rullii a telkib el program er sel mo uaisei kid a teletelel. Me ng sebechem el oumerang el kmo se tiang a klis er ngii el kora mo homestead kind of concept. Kired el mo oureor el explore a ikakid el techall. Le ka mo oureor el kirel a delengcheklem el basio el kmo se tia a kora er ngii er a government e ng mo klek, mo homestead er ngak el investment er a future. Tia el chais a kumdasu e ng long term el plan el kede mla chelsel. Me kede bo de lease to own aika el private, aika el klalo er a government el mo kloklel a individual. Mo er ngii a incentive er kau el di kau el upgrade er a klengar. Yes. Ngak a oumera er tia el chais el program e listeners e rebong. Kired el osiik a techall me a chad a sisebechel el invest er a, let's say, 1000 square meter, 500 square meter. El kid mekla government me mesa me ng di merekong el kloklel. Ngka a kirel lmuut el mei. Ng lomengiil a rodech er a Merikel e sei a ikel uldudel el me develop er a chelsel tial. I think that kind of program a kired el explore. Me ng kora mla sesei a kmal mo huge el uplift er a society me a community. E kid a mo mes el kirel a kid el ngar er a rebai er kid e tial sechemus me a butilei a ikel tial climate change a mla impact er tir. El a me ng kired el mo mes e kudmokl el kuk okiu a bebil er a tekoi er a ureor e ng kired el mo mkeek e umer e melektuk er a bkul tial okeburs. You know. Kid a demkek er a buik a ak medengei el uasei a mle kot el ungil el olilol. Kemam a rechad er a Dmorong er a mo metengel el mo mengedub er a sechemus. I see. Me kemiu a mo er a delui. Seriou er a bliu miu. Me a rokui el beluu, beluu er Oreor a ulusbech aika el toedel e ng mle ungil basio. But because er a climate change me a congested er a society, e ng mla mo kired el nguu el mo er sei kid el mle ungil basio me a kora di mle soak el bring it up. And that brings me to the current issue. A beluu er a Ngerbeched me a beluu er a Ngerchemai me a ikal. Ngar er ngii a llach er a national government el uasei a chutem a mo moluut el mo er a rightful owner. Unfortunately, a government er kid a mle kedeb a osengel. Me te di merous el mo er a rechad. Te ngar er ngii a rechad el chilitii a bekord el lluich me ng okedei el rak er tir me a Ngerker e mengetmokl er a delengcheklir me kora el teketekiil me a rengelekir a mechar a daingab. E a government a nguu el msa a chad el rightful owner me ng tirke displaced. Oh, I see. Ulekum ke mo governor, me kera omtake er se kid el basio. I'm saying this leng administration er tia el mo, me ng locha mo mengongedei er a administration er a national government me a state government el di omes er ngii e diak sel mekerang er ngii. At the end of the day, ngar er ngii a blaming game er a uasei. Kede di el kemengiil er a ng techa merreder er tia el kebliil me a ngar. Ulekum ke mo governor. Ngera solution er kau el kirel se kid el mo er a chad el. Ke medengei, ke legislator er Oreor, e chad er a Ngerbeched, e soam el mo governor. Ng okolem el delengchokl a el kirel. I see. 60 household. Ngera uldasu el kirel se kid el ngar er a. Me a ungil, sel tekoi er a displacement a kena ng diak el beches el subject el mo er a beluu er a Oreor. A di mla chelsel e mo rongesii a, se the latest one a beluu er a Ngerbeched. Kid a se er a 2016, 17 e kid a mle award er a Ngesaol el remous a betok el delengchokl er a chelsel. Tia el tekoi er a displacement a kired el lodokia er a rubekul a Ngerbeched, tirke el chad er a kebliil, e olengit er a, especially Olbiil er Oreor el dirrek el mo involve er tiang. Partner up el obengterir e olengit er tirke el land owner er a ungil cheldecheduch, me se ngera el option a sebeched el explore. Sebeched el mo er a long term lease, sebeched el rullii a exchange. I know el cheldecheduch a mla mo er ngii el mo er a bebul a tebel for discussion. Ng di ng kired el mo prioritize e obechiil el mo er a solution el solve er tia el issue. Oh, I see. Ak oumerang el uasei, tia el tekoi er a displace a diak el beot el issue. Ng di ng kired el ordered me a mesebechakl er tirke el okolem me a derengel el mo lekoi er tir. Ng kired el tia el infrastructure improvement a mla mo er ngii. Mekerang a dongedecheduch er ngka el chad er a kebliil el uasei, me bo lungil a rengum me kim mo ko, a kabelment bo lolekoi a harau er kau el ousbech er ngii me sel bechakl a delengcheklir a rechad el dosiik er a tekoi er a rolel. Ak oumerang el uasei ng kired el ngar er ngii a ungil cheldecheduch. You know, el bo lak a techall el ousbech er tia el basio er ngii. Ng kired el mo er a bebil er a uldasu el obengkel a national government, me kede mengesuir a kora state government. El take care er tia. Oi, place er tirka el chad el mla mo er ngii a, I know a chad el mla mo kiei er a Ngerbeched el okedei el rak me a tela el telrolel a mla mo. A Vice President a mle er a Ngerbeched e kiei er a Ngerbeched el mle er a. Oi. Me ng medengelii a value el. It's home. Oi. Diak di el residence, it's a home. Yes. A uchul me a dirrek el mo olengit er a clan, clan administrator, a se ka me sa tiang e de kaingeseu me a. A di kiang e me douchais er a rechad me lak di de. Ng kirel ungil a communication el obengked, ng kid el mle win er a basio. Ng di a kabelment a kirel klou a part er ngii. Me se mekerang de sebechekl ngii kid el chad, me a le di kial sebechel e de siik a basio el obo er ngii. Kired el oureor el obengkel a chad el outlal. Ng di immediate, tiang a diak el beches el tekoi, e kired el sikii a cheldechulel e diak el denguu el table er ngii el mle bkul a tebengkel, di ngar er a top five list er kid, me se tiang a kired el rullii el sel aika kid el mera el mei el tela el rak. E ng kired el ngar er ngii a at least movement el kirel tiang. Ng diak el, it's nothing new, ng di ng kmal impact er a klengar er a rechad el over the years e te mekiis e diak lodengei el kmo se ngerang a next el movement er tia el basio el ngar er ngii. A uchul me ak go back el mo er sei kid el uasei, el kumes e sel a government a remuul a bebil a project er ngii me se kom lease to own. E ng kired el clear a title er aikang me ng diak el sebechem el bekikl er a delengcheklem er a uriul el taem. Ng kirem el enjoy, me a rengelekem a mla skuul e me enjoy. E sel bechakl a delengcheklem. Sei a kabelment el soad el mla chelsel. E a sel, kede kora kmedar a ulebengelel a, ulekede kmal mla. O tia. Ak tia olengit er kau e te lmuut el meskau el lmuut el uan er a ker. Kabelment er chelecha el kabelment er Oreor. Mekerang e improve er a services er ngii. Me se kau tia kid el example. El al time ng ngar er ngii a campaign er a beluu er Oreor. I see. Sel bo momekedechor er a sign er kau. E ng kuk meringel el omola er a permit er a omomekedechor er a sign er kau. You know what I'm saying? Oh, I see. A uaike kid el, e a kumdasu e ng di bureaucrats a uchul. Ke mekerang a om improve er a services er a government er Oreor, number one. Ke mekerang a rullii a government er Oreor el mo transparency. Mekerang a om inform er a society er aika el rokui el tekoi el bla. I see. Ak bring that up le ng a kumes er a current national administration. Te open. Every week, e a president me a team er ngii a mo olbang er a buai. E mei er a buai me ng ask a whatever questions. Me ng a resorir me a tirir a diak el issue er ngak, issue er ngak a se, they are all informed. Er a tekoi er a national government, te mesaod a tekoi er a labor, te mesaod a tekoi er a justice, te mesaod a tekoi er a ngerang. A government er Oreor, ke mekerang a rullii sei me kede mo medengei el uasei tia el, for example, tia el ngar er a ngai el, ngera me ng mle stuck. Aika el, I mean, transparency. Ulekum ke mo governor, mekerang e create er se kid el scenario me a rechad a mo er ngii a osengel di ngar er a kebliil er me a lechub e te well informed. Ng mla mo ungil a, kede, ngak a oumerang er sel, ngar er a dodolt er ngii el flyer el uasei. A de mo ngar er a e-government. A de melasech er a bilsenged el mera el bedul a what do you call that? A de melasech er tia el bilsenged el mo service me a mo beot. Ng kired el rullii a permit processing, like I said before. Aikel dulekoi el uasei. Ng sebechem el ngar er a blim e apply a sign er a sengkio, ngerang ngklel el di 5 days. Locha a condition er ngii, me se ng mo dechor el 10 days, e mengubet er a 10 days. Ng kirel mereched. Ng diak el bo el ta el sandei el mo ngilai. Ng kired el rullii me a le mo beot. I know, ki betok el remurt e mlo deruul a di osisiu el process e te mesa ke apply e ng di ke mengiil. You know, kumerang el uasei ng kired el mo obet aikel additional red tapes me ng mo beot. Me ng mo beot a dolai a permit er aikang. Ng diak el kirel el ta el sandei e kuk nguu a permit. Ng kirel el mo kekedeb er a ta el sandei. Di kumerang e dirrek el kirel a open government, a transparent er aika el molekoi. Ng kirem el mimokl a TMC me a bebil er a media el me oker a kid. Ng kired el a rullii el edei el sandei, ng ta el buil, a dang kired el olsesei er ngii mo eru, sel sorir a rechad er a beluu. Ng kired el rullii a at least ng kora kekerei el bedengel a leadership meeting, invite er a media el mei me kom oker a kabelment er kemiu el bo ng ua ngera. Aike el duruul er a dengar er ngii er a back 5 years ago, 4 years ago, a millasem el rullii a Facebook page. E odak aike el rokui el llach el ka mla ngar er a chelsel e. Ng di bo dirk speaker a Yoshi dirk. O, ng di ng ungil a nguk, ng dirk ngar er a chelsel. E sebeched el mle compile a municipal ordinance, sel taem er a municipality el me lmuut er a ninth legislature, e ng ten. Aike el rokui el llach el mla chelsel a ngar er a chelsel sel. Me a de mla remuul el mo electronic. Ak oumerang el kmo at least a de mle rullii a step one. E ousbech er a expertise er a remeduch el me lmuut el expand er tia kid el uldesued el. Me se, me kam rullii tiang el mo digital me bo lemimokl a chad el mo medengelii a kabelment er ngii. Lsekum ng ngar er a blim e soam e mdechor, me se ng tela a cheral a permit a bechachel el bab, me ng kirem el di open er a internet e. Mekerang a dorael el bedul sei kid el uase, ngar er ngii a okiu a rekal mera el mei me ng sebechem el mesa, me se ak mo harau a tiket e loliang a Visa card er kau, ng debit card el mechar a, a permit el mechar a bab, me ng sei a kabelment el service el bo mera el mei, ng mera el mei. Ia, me a ungil a osengem a. And then, ka me debo er a rengeasek. I see. A beluu er Oreor a diak di le hub er a tekoi er a economy. Hub er a delengchokl. A tekoi el chilubii a se Oreor a di edei el basent a land mass er ngii. Er a entire republic. Ng di ng okai el basent el chad er Belau a kiei er Oreor. E a obor a rechad el sengkio er a beluu er Oreor e te locha ngar er a 8,000. E a obor a rechad el sengkio er kau e te locha ngar er a 3,000. Belkul a se a minority er a population el kiei er Oreor a sengkio er Oreor. Ng di sel omengilt, e a ngerchelem, tirka el rokui el chad el kiei. Ngar er ngii a major drug problem er a beluu er Oreor. Ngar er ngii a major juvenile problem er a beluu er Oreor. Me a klou a youth er a beluu er Oreor. Ulekum ke mo governor, ke mekerang e ngera osengem el kirel a social life er a youth, regardless el uase youth er ker el kiei er a beluu. Kid a mla mo most diversified state er a beluu er Belau. Tia er ngii a rechad er a Bangladesh, tia er ngii a rechad er a Huiriping, tia er ngii a rechad er a Siabal, tia er ngii a rechad er a Sina, tia er ngii a rechad er a Merikel, e ngar er ngii a rengelekir. I see. Ke mekerang e rullii tia me ng mo livable society. You know, tilechang a kmal kekedei el challenge. It's been a huge challenge, I know, mo er a beluu er Belau, national government, state government. Kora state government a kumerang me se el kuk mo dmung el ta me a de governor e ng kired el remuul a at least ng healthy nightlife activities. Tirka uchul me te mo medechor a diak a activity el kora rullterir el mo cheroid er aika kid el stress er a klengar. Tirka a betok a sorir el mekekerei el chad, ng di techall a diak. Ak oumerang el kmo se kid el techall a kid el siki el mo otungii er a beluu er Oreor el help el reduce er tia kid el pressure, stress, el mo er a youth er chelechang. Ngak a before a cheldecheduch e ngar er ngii a bebil er a chelechang me a cheldecheduch el bo deturuch el sel toket me se ngera uldesuem el kirel a tia kid el osisiu el subject. Ngak a mlo olterau a uldasu me se ng kired el rullii a ua ungil state of an art el park. No? A bo mo ungil milil, me a rengelekem te mo milil, el askar e tir me te mo mechiuaiu er a kesus e diak el omibai sel ocholt el meruul a unnecessary stress. Ia el remuul a ia el activity open el ungil a temel me ng kora ngodech el activity el bo lsaod er ngii a remekekerei el chad. Diak di ngar er a laptop er tir. O. Ak oumerang el mesa ng kired a kabelment el mera el bedul sei kid el a beluu er Oreor a om ngar er ngii a lak a ert er kau e ng diak el sebechem el mo er a bab e ng kirem el di me a Long Island e mengedub, ke mo er a did. Me ng kired el mo er aika kid e improve aika kid el park. And then from there e, ngera sebechel activity el omengkel aika kid el park. E rullterir a rengeleked e te mo semeriar el mong. Mo mechelaod er a ungil night market. Mo mechelaod er a ungil some sort of activity aside from a ngodech el influence er a TV. Netflix, YouTube, a kmal klou el influence er a rengeleked, e bai kired el nguu el mo er a physical activity, me a lechub e ng interact kind of activity me a beluu. Ng kired el mo invest er a chad el mo oureor el kirel tia kid el stress. Ak oumera el mesa ng kired el debo er a obis er a governor e ng kired el oureor el mo mektebechii a kmal ungil parak. E se kid el parak a dirrek el mo ngubetii se kid el stress er a society, me se ng diak a belkul a omengar se mo ilil e bai bo er se kid. Mo semeriar. Oi. Ng kired el mo melibech er a ta er a trend, no. Ng kired el rullterir a youth el mo er ngii a part ownership er tir er a tekoi el bo loruul er ngii. El mo ua tekoi er a sers er a ikel tekoi er a aquaculture. Let's say, a de mo er a Ngermid e ak ask er a youth er a Ngermid, se youth, Ngermid, ng kirem el rullii a sersem er a kim el ua tia kid e ua ngera el kota kired el expect er ngii. E kemiu a ua ngera a ownership er kemiu el sel me te mo semeriar el part er tia el tekoi. El mo er a ngar er a kebesang me ng di osisiu el tekoi. A national government, a state government, o si ka rullii a, yes, tia a vision el soad el mei el sel. E ngii a mo lessen el se kid el pressure me a stress el mo er a youth. Ng kired el involve er tir e oumera el mesa tirkang a sebechir e meduch er a ikel tekoi, ng di we need to help them. Ng kired el locholt a ikel bebil er a avenue er a omengerker me a activities, me se ng diak el strictly kede ngar er a bekiis er a 5 o'clock er a kebesengei e mo mekedengchokl er a uchul a lulk el milil kom er a sechelim. There's other things that we can do during the day, me a le kebesengei a le ask er a ete, me ng diak a temem el oblo mo ilil e kede mlo el di tela el hours e me ng mo ngar er a chelem me a next day a ngar er ngii. I hope e ng kora sel a bebil er a light activities. Yes. E a sel mo me ng last el question er a. Kede mla, kumdasu e mla touch er a tia el rokui el package er a government er a Oreor me. For the last one, e a kuk el uase, ngera uldesuem el kirir a re senior citizens er a beluu. Ngar er ngii a ngar er a Meyuns, ngar er a Meyuns, Senendang. Tirka el mechas me a redelal a beluu er a Oreor. Ngera kuk osengem el kirir? Yes, me a le ilang a 4 years ago e, er a idung, ng dirrek el mle ker el dirrek el, aio, ngak a makreos er tirka el delad me a redemad el diak kumerang er a senior center. Ngak a ko a mle meringel, ngak a mesa tirka kired el ngoititerir me a tirka el senior citizen center e ng ngar er ngii a rechad el mo oungerachel er tir. O, nursing home. O, nursing home. Ngak a kora nebekikl el mesa tirka, ng ngar er ngii a rengeleked el kirir el dirk omes er tir, e kid a mo remei appreciate er a tirka el chedam me a rechedil. Ngar er ngii a unfortunate, e ng ngar er ngii a kuk mta er a beserir, mta er a kora neglected me a government a olengeseu er tir. Oumera el mesa tia el klou el chelebangel a national government, especially state er a Oreor a kired el kora mesa el mesa me kora dengesuir a national government me lo oversee a ikid el services el mo er a old age el. Me se mekerang a dengesuir a one er a rubak, ngar er ngii a one er a rubak el blo kchad er ngii el dirrek el ngar tia ikid el kora kmal mta er a besul e a kmal bebil er ngii a mta er a besul el olengeseu er ngii. Me kora dengesuir e ngii a mter kid er a services er ngii, mekerang a does a ikid el ngar er ngii er a national government e me dolab el apply er a ua tia ikid el delengchokl. Ng diak el lebeot. Ikid el collaborate el obengkel a legislature me a national government e mo medesuii tiang. Me se mekerang a dengesuir el ng tiang a mera el mo klou el issue er a rechad me a sel ngerechelir er a ureor. E ngii a mo medengchokl er a tir kid me a e diak a opteterir a during the day. E me a de blo losii, tirke el kuk ungil beserir a mo ngoititerir a nanis er a ruriping. E me te omes er tir e ng di, le ngar er ngii a rengeleked el refuse el omes a, di sel bo denguu a kabelment el mechame el tur ngii a delengchokl e. Ng kired el chad a du e mo suub el uase, tiang mekerang a doba kabelment el mei me a sure ngkal. Te mo rullii a senior, nursing home. A kabelment ngera soam a, to how much extent, ng ua ngera delechel a soam a kabelment a ltuu el mo. Ng ungil ker e kired el kmal mo ungil suub. Le kumerang me se a beluu er a Guam e, rubak, a dirrek el obetok a nursing home, me ng di ng klou a ngesuir a federal government el olengeseu. A lsekum a dem a soiseb er sei a kirel a national government el kmal mo meketeklii a service me se a state government. Me kede partner up e dolengeseu er tirke kid el betok el de bla de identify er tir el senior citizens me a rousbech a rengeseu. E de help er tir el ngar er a comfort, el enjoy er a life er tir for el omes er a You know, oh, I see. Ia, ak omdasu e ng kmal ungil a conversation er kid, ak di, a le di kluut el di ko er tir kid el kmal last el tekoi, le government er kid a unique el government. Oo. Kede ulemuchel me a klobak me a legislature me a orrurt er a government el mo er a appoint el chad er a Oreor a mle decide el separate. I see. Ngar er ngii el all time, ak omdasu a government er a Oreor a ngodech er a bebil er aika el government. Ng ileakl a klobak er ngii, ileakl a government er ngii. I see. Understanding er ngak a government a omesterir a budget, a klobak e tir a di tir el omes er a teletelel a uase ng mekera el omdasu er a klechibelau er kid er a government er a Oreor. I see. Obom governor. Ngera osengem er tir? How do you maintain that relationship? I see. Tia kmal ungil ker a klobak a kired el melemolem el oureor el obengterir e mengull a roles er tir er a beluu er a Oreor e mekerang a dosebechakl er se kid el traditional value. Again, ke mo mention er ngii e ng kired el tia el historical cultural value, traditional value, a kired el mengeluolu er ngii le a re youth er chelechang a kirir el medengelii se kid el elii, oudodar er elii kudmeklii a ungil klukuk. Ngak a oumera el mesa a government a bo dekeltengat me de tuu er a chelsel a government er kid er a Oreor el mo governor. Mo, what do you call, ng kired el rullii a wing. E meketeklii el mesa ng techang a mle chief er a ngera el hang, e ngera mle, ngera sel structure sel elder el sel. Trees, oh, family tree er a, Yes, traditional leaders. Yes, a de rullii a family tree, ng ulelii a one er a kot el mesisiich el bo er a Koror State. Well, traditional tree. Oh. Kired el rullii. E tilecha a soad el bo el project er kid el obengkel a national, traditional side er a Koror State. El obengkel a mechesil a beluu er a Oreor. Soak a rullii a mesisiich el bo el ochotii. Ka legislator a Ngerong, ng di ngak a kuk chief er a Ikelau, yes. Ka, oh, okay. Soad el mesa tilecha kid el uase ng ngar er ngii a wing el chebem tuu. A kekerei el chad a diak lodengelii a beluu er a Oreor a ltuu er ngii, ng di le tobed er a end er ngii, ng mo medengelii a government, medengelii a culture me a traditional role er a rebek el chad. Sei a uldasu. Soad el meruul se kid e mengeluolu er a tradition. Le lak el uchul e rubak, I know ng ngar er ngii a remekekerei el chad a diak el lues. Ng kired el mesiasing er tirka kid el milngeis er a chido, el kmal ochar a uol. Me a ngklir, mo oba er a uol me a omtuu er ngii, omtobed a bitang e ka hapil me se, tia ngak a mla mesa ngar er a middle er a otuarkikid er a ngar er a kebesang. Tirka el tekingel a former senator, Kiatek Sole. Ng uase knowledge is a wealth. Yeah, yeah, yeah. A lsekum ke mo medengelii, ng ngiltetem. Ak omdasu e ng, aki kora mla question er a uldesuek me a osengek el kirel a government er a Oreor el oeak a omesubel tia el blai, aki bla mo ker. I see. Me kudersii a olkiung el eko er kau me ng mluut el ak ua ulekum a September 28 er chelechang e sengkio er a 8 o'clock. I see. How are you going to convince me to vote for you? I see. Diak a mera. Ia, chelechang, kmal mera el bedul a sel ballot box er kau, e ngak a kmal olengit er se kid el techall el mesa, e ka me di a moral e kora tilechang. Kmal olengit er a techall er a few, ng diak el bo el 5 minutes, ng di klou el mesa, rubak a me di a bom sengkio, e kulasem el convince er kau el bom, me bo doba ta el tekoi el domak se bedul. Ngak a, tang a diak msa el medengei el kak, ngak a Josu Dim, e mle chad er a ongeuid el kabelment er kid, me a ongeai, me a 9th me a 10th legislature. Aia el seven el mo er a 10th legislature a 16 years el kngar er a kabelment, e a nine me a 10 a mle speaker. Mle sebechek el odekial er a cherrengelel a olbiil. E a de mle chad el oba ta el tekoi er a ongeuid, ongeai, ongetiu, me a 10th. A de mle chad el oureor el obengkel a obis er a governor, e kudmeklii a betok el mesisiich el llach. Ak kmal oumera el kmo a se, with a ungil cheldecheduch, sel delongelel a obis er a governor me a ungil delongelel a olbiil, e ng mo sebeched el kudmeklii a betok el ungil llach. Ngak a oumera el kmo ngak a team player. Ak oumera el kmo se sel kuk bo de governor, e ng kired el odekial a beluu er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang. Ak mo involve er a rechad er a Ngermid again el mo er a Ngerkebesang. E a de remuul a betok el ungil programs er a state. Ngak a olengit er a sengkio er kau me ak klengeltengat el kirel tiang. Ngar er ngii a track record er kid er a riruul el tekoi, me a moktek er kid el soak el olecholt el mei er a beluu el uase, ng diak bo, ng di ko kusuub er tiang, a kumerang el uase a bo momes er a elii a di kid, ngar er ngii a di kildmokl, e kumerang el uase a obeskak a techall el mong a dmak. Ak rong, mo ungil rongesau a dmak el lorortiit a beluu. E kom mo medengelii a kabelment er kemiu el mechelii sel kabelment, sei a soak a dorael el bedul. E me a, again, ak kmal olengit a sengkio er kemiu, me a klengeltengat er kemiu, e a number er kid a number 5. Tia el primary. E a, I hope e ak bo el uaisei kid e kau a oumerang el uase kid a kired el dmak el oureor. Kid a kired el mimukl er a cheldecheduch, e rullii tia el kabelment er kid el mo ungil, el lmuut el mo mesisiich el kabelment. Me mesulang. Me mesaul e sel techall el kumdasu el uase kemiu sebechem el dongchokl el chelebangel er a candidate Rudimch. E mengedecheduch er kau me a ker el kuleker a kureng el uase ng mo bebil er ngii me ng kerim a locha kmal mlo sebeched el meketakl er chelecha el 2010. I see. Uchei er a di kulemesuub er kid e a soak el di ochotii a chimo el tekoi el kudengelii el kirel ngka el candidate. Sel ta er a kumerang er ngii el tekoi e os ngak a dmak a mla mo kim el rak er a lemad. Almost in 60, ng mo 60. Almost in 60. E sel loleker er ngak e te osiik a Toribiong. Se ng ngar er ngii a meaning er ngii el tekoi el, ngar er ngii a candidate el di tir, me a candidate el tilobed er a blil el mei. I'm saying that le a Ios a ngelekel a former president er a Senate el Rudimch. Ngelekel a famous el rubak er a Belau el mle mayor er a Oreor el Rudimch. So public service is in his blood. Sei a di kuk kora di personal er ngak el mo er ngii. Me ak medengei el uase a rechad er a Belau a blechoel el loia se kid el kerir el mei er a bebul a tebel el uase, ole ka mek TD out. El uase kau ko ta el buik a kumdasu er chelecha el ta el sikang e mildi di a Ios. For better. Aike el klungiolel a kumdasu a kultobed me ng, el a di ngerechelem el omdasu el uase a primary, e ke mo sengkio er a number 5. Le uriul er a number 5, e ng lmuut el ngar er ngii a ta el buil. El tirke el top two a bo dosiik a rolel e melilt er a mo ungil government er a rolel. Aike el rokui el ker me a nger a kumdasu se ke mle bleketakl a kerim, me ak mereng a sulem. E olengit er a rechad er a Oreor el rokui, me se a government er kid e ng klou a belkul a dolilt er ngii el oba el malt me a bltikerreng. I think that's exactly why we're here. A Rubak a lomekngeltengat er a beluu er a Oreor, e a Dios a lomekngeltengat er kau, Oleg, me mesulang. Congratulations. Sulang. Sei a tokubets el program er ngka el chad e di mo melemolem el kuk orerael er ngii el obengkel sel program er tir a sel gubernatorial forum. Mo sebechir a rechad er a Oreor well informed. Me a sengkio er kau a klou a belkul, kom kmal mesulang, me ikang, e tiang a tokubets el program er a TMC.